ሰኒ ዕላም ወሰኒ ማስያም፣ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ እግል ዮም 12 ኦጎስት ሰነት 2023 ዱሉይ ለሀለ አክባር ልቀድም እግልኩም። አድም ሳልሕ ሐሪሽ ከሰልፍ አርእስ አክባር። ምዴርየት ስነይ ከራብ ዕጨይ እግል ትትከራ ሊካት ቀደመት። አፍዐበት ዲብ ሕሽሞታት ውጁህ ለአተንከበት ህድግ ገብአት። ስካን ምዴርየት ፎሮ ዲብ ወራታት ኬዋ ብዞሕ ክስአም ህለው። ኢኮዋስ ለአዋሽ እደይ ዲብ ኒጀር እግል ተአብጥር ሩስያ ትላኬት። አሜሪካ ወኢራን ዲብ ቅደይ ማል ወአሲሪን ለሀድጋ። ግብለት ኮርያ ሰረፋሪፍ ወአምዋጅ ደማር ሰበባ። ምን አርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ። ዲብ ምዴርየት ስነይ ሰሪት ዕጨይ እግል ልትሀወን ዶር መጅተማዕ ወሰብ ሽርከት እግል ልትደቀብ መትፋቀድ ትቀደመ። ተፋሲል እሊ ከበር ምን መንሱር አስማን ልትቀደም እግልኩም። ዲብ ምዴርየት ስነይ ምን ቃኑን በረ ላቱ ባታክ ዕጨይ ወአፍሐሞት እግል ልትከረዕ ለገብእ ወራታት እግል ልትዓወት ዶር መጅተማዕ እዳራት ደዋይሕ ወደገጊት እግል ልትወቀል መስኡል መክተብ መራቀበት ዕጨይ ወሔዋናት ከደን አሰይድ ተስፋማርያም በርሄ ተሐሰበ። አሰይድ ተስፋማርያም እለ ሊከ እለ ለቀደመ ምስል ሰሪት ዕጨይ ዲብለ ልትጻበጥ በረ ምን ቃኑን ላቱ ወራታት እቱ ክስአም ለጸንሐው 12 ነፈር ዲብ ሐን መራቀበት እተአተው ዲብ ወክቱ። ለእግደ ሰበብ ሰሪት ዕጨይ እግል አቅራድ ዐፍሽ ቤት ዝበ ዕጨይ ወፈሐም ክምሰልሁመ አርሐቦት ምድር ቀሪም አው ሐርስ እግሉ ለልትባተክ ዕጨይ ክምቱ እት ለሐብር ህዬ፣ ዲብ እዳራት ደዋይሕ ፋንኮ፣ ስትሞ፣ ተለተ ዐሸር፣ እንጀሓይ፣ ዐድ ዕመር ወዐሊ ግድር ለዛህረት ዝያድ ዲብ በዝሕ መጽእ ክም ህሌት ሐበረ። እሊ በረ ምን ቃኑን ላቱ አፍዓል እግል ራቀቦት ለሽቅል እግል አንፋር መራቀበት ዕጨይ ወሔዋናት ከደን ሌጠ ለልተረክ ክም ኢኮን ለሐበረ አሰይድ ተስፋማርያም፣ ስካን እዳራት ደዋይሕ ወደገጊት ምስል ሰብ መዝ ዕጨይ ወሔዋናት ከደን እግል ልትሳደው ፋና። ነፈር መክተብ በዐል መዝ ዕጨይ ወሔዋናት ከደን ሻብ ሻውሽ ያቆብ እብ ጀሀቱ፣ ለወራት ሕፍዘት ርዝቅ ዕጨይ ዝያድ ፍገሪት እግል ተሀብ፣ ዕጨይ አስል እብ ዓመት ዐር ኮከብ ህዬ ፍንቱይ ብዝሐ ለሀለ ዲቡ፣ አግዳም መሓዝ ጋሽ እግል ልትሐዘዕ ወለተአስትህል ዓቅቢት እግል ትግበእ እግሉ ትፋና። ሐምደኪ መንሱር ዐስማን። እት ዶር ናይለ ሔሰ ሕሽሞታት እብ ዓመት ለመትሽቅል ሕበር መትሰዳዳይ ወርሐመት ሕድ ህዬ እብ ፍንቱይ ለአተንከበት ህድግ ዲብ ዮም 3 ኦጎስት ዲብ መዲነት አፍዐበት ገብአት። ቃይድ ዴሽ ሸዕቢ ክፈል ዴሽ 30 ኮሎኔል ዳንኤል ወልደ ሚካኤል ምስል ሰብ መአሰሳት ትጃረት ወዐባይ ዐድ ወሰዋጌን እተ ለወደ ህድግ ትጃር ምን መካስቦም ወልዐል ረሐመት መጅተማዕ እግል ለአደቅቦ እግል ለአቀድሞ፣ ሰዋጌን ህዬ እብላ ቃኑን ለአሳምሖ እግቡይ እግል ልሽቀው ወምን ወራታት ኪደት ቃኑን እግል ልትጀመሎ መክረ። ዲብ ምዴርየት አፍዐበት ለሕለያ ውሕዳት ዴሽ ሸዕቢ ዲብ ብንየት አሽራም እግል ሐርስ ለአናፍዕ ዐግምት ወመሳጊ፣ ክምሰልሁመ በራምጅ ዐማር ብዕድ ካድመ ክምሰል ህለያ ዲብ ለሐብር ህዬ፣ እብ ሸዐብ ለገብእ እለን መትሰዳዳይ እግል ልትወቀል አትፋቀደ። ሙዲር ምዴርየት አፍዐበት አሰይድ አሕመድ መሐመድ ኑር ረጀብ እብ እንክሩ፣ ሸዐብ ምስል አንፋር ዴሽ ሸዕቢ ዲብ ልትሳዴ፣ ዲብ ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ አትሳናይ ጽርግያታት፣ ረድምየት ወነዳፈት ድዋር ሸቅዩ ለሀለ ወራታት ዐማር ዲብ ወዴሕ፣ ለመዓወነት ሽቅል እብ ለትደቀበ እግል ልትከደም ዲበ ክምሰልቱ አፍሀመ። መሻረከት እብ ጀህቶም ዲብ ወራታት ዐማር ፍሩራም ለህለው አንፋር ዴሽ ሸዕቢ እግል አትናያት ለትትቀደሮም እግል ሊደው ክምሰልቱ አከደው። እግል መደት ኦሮት ወሬሕ ዲብ አስመረ ገብእ ለጸንሐ ጅግራታት ርያደት ቅዋት ጀው ኤረትርያ ማለ 11 ኦጎስት እብ ነያረት ተመ። ዲባ ውቁላም መስኡሊን ቅዋት ጀው ወዕዙመት ለገአት እግሎም ጋሻ ለሐድረው ዲበ መናሰበት ካቲማለ ወራታት ርያደት ቃይድ ቅዋት ጀው ኤረትርያ ሜጀር ጀነራል ተክላይ ሀብተስላሴ ዲበ ለአስመዐ ከሊመት፣ እግል ርያድይን ወመማቅርሐት አሰናይኩም እንዴ ቤላ፣ ወራታት ርያደት እብ ጅንስ ምን ገብእ ወመሻረከት እግል ልትጠወር እብ ለትወቀለ ክምሰል ልትከደም ዲብ አከደ። ገብእ ለዐለ ወራታት ርያደት እበ ከስስ ተቅሪር ለቀደመ ሜጀር አማንኤል ተስፈ ገርጊስ እብ ጀህቱ፣ ዶር ጅግረ ርያደት ዲብ ረበዮት ሸባብ ወአተረዶት ውሕደት አንፋሮም ዲብ ሸሬሕ፣ እሊ ሐድ 400 ርያድይን ለሻረከው ዲቡ ጅግራታት ትልህየ ኮበሪት እግር፣ ቮሊቦል፣ አትሌቲክስ፣ ስረት ምድር ወስረት ለዐል ክምሰልሁመ ለኪፍ ከወኒ ወለኪፍ መደድ ሐጺን ወዲስካስ ለሸምል ክምሰል ዐለ ሐበረ። ሜጀር አማንኤል እንደ አትላ፣ ጅግራታት ርያደት ቅዋት ጀው ኤረትርያ እብ ዐውቴ እግል ልትመም ለአከድመው ጀሃት ሐመደ። ዲብ ደንጎበ ዕዉታም ፍረቅ ክምሰልሁመ እብ ብሕተ ለልተልሀው ርያድይን ወአትሌታት ክምሰልሁመ መደርሲን ወዳንያታት ምን ቃይድ ቅዋት ጀው ኤረትርያ ሜጀር ጀነራል ተክላይ ሀብተስላሴ፣ ሀይአት አርካን ቅዋት ጀው ኮሎኔል አብርሃም ዑቅባስላሴ ወብዕዳም መስኡሊን ለአትዳለ እግሎም ጀዋይዝ ትከበተው። ስካን ፎሮ፣ ገደም፣ ዐድ ዕምሮ ወማልካ፣ ዐድ ሐቢብ፣ ለሐዜን፣ አፍታ፣ ዙላ፣ ምዴርየት ፎሮ ዲብ አስነዮት ጽርግያ ረድምየት ሽቅየት አክረት ወአሽርዐት ወክምሰልሁመ ዐግምት ወርከዮት ዕጨይ ዌራይ ለአተንከበት ኬወ ሸቆለው። ምዲርለ ምዴርየት አሰይድ ዕስማን ዐረፋ ዲብ ማልካ ዐድ ዑምሮ ወዐድ ሐቢብ እንዴ ባጽሓ፣ ወሓይዝ መሓዛት ዐሊ ገዴ ወሐዳስ እስክ ሐርሶም ለለአሸክፍ ዐግምት እግል ልትሸቄ ገብእ ለሐለ አሽቃል ረአ። ዲብ በርአ ዲቡ ወክድ እብ ሜርሐትለ ሽቅል ተውዴሕ ተህየበዮም። መታብዐትለ ሽቅል እንዴ አትለው፣ ለሽቅል ዝያድ እግል ልትዐወት ሰዳይት ጋብዮን ወማሽነሪ እግል ትትወጀድ እግሎም ጠልበው። አሰይድ ዕስማን ዐረፋ፣ እምበል እሊመ፣ ዲብ ፎሮ፣ ገደም ወለሓዜን ዲብ አስነዮት ጽርግያ ዐሰብ ባጼ፣ ነወኮት ዕጨይ ዌራይ፣ ዲብ አፍታ ወዙለሕየ፣ ዲብ ጸሪግ፣ ካዛን ወካረሮት ሐስያት ገብእ ለሐለ በራምጅ ዐማር ጋንሐ። መሻርከት እብ ጀህቶም ለቀጥረት ዝላም ዲብ መንፈዐት እግል ትውዐል ለሽቅል እጊት ክምሰል አንበተው ዲብ ለሐብሮ፣ እዳረት አቅሊም ሰዳይት ጋብዮን እግል ትውደ እግሎም ጠልበው። ዲብ ምዴርየት አቆርደት እብ መዓወነት መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ፣ ክምሰልሁመ መካትብ ዓፍየት ወዐድል እግል መሽተርከት ፊራሮ ደረሰ ሽቅል ከረም መሓደራት ተህየባ። ምን መክተብ ዐድል ዲብለ ምዴርየት ሻብ ያሲን ዐሊ ዶር ናይለ፣ አምር ብቆዕ ወፈዛዐት ለአትዐንደቀ ሻብ ዲብ ብንየት ደውለት ጥውር ዲብ ሸሬሕ ሸባብ ደረሳ ባርሀት ርእየት እግል አድመኖት፣ እብ አደብ እግል ልትሐረኮ ወምን ጀራይም ወወለፍ እኩይ እግል ሊሪሞ መክራ። ነፈር መክተብ ዓፍየት እተ ምዴርየት ነርስ ዐብደርሕማን ስዒድ እብ ጀህቱ፣ ደረሳ እብ ጨቀት መሳኒቶም እንዴ ኢልትመለኮ፣ ሀደፎም እንዴ አመረው ወወደሐው፣ አውለውያቶም እት ተዕሊም እንዴ ሀበው እግል ልሔሮ ዲብ ልትፋኔ፣ ሀደፍ ናይለ ዲብ ወክድ ወክዱ ለገብእ መሓደራት ወአትፋዝዖት እብ ዋጅብ እንዴ ፈህመው ዲብ ዳፍዖት ሕማማት ሐዞቶም እግል ተህሌ እግሎም ክምሰልቱ አብርሃ። መስኡል መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ዲበ ምዴርየት ሻብ ሜሮን ገብረሂወት ህዬ፣ ለመሕበር ምስል ለትፈናተ ጀሃት ሕኩመት ወጀብሀት እብ መትዓዋን ፈዛዐት ወአፍሀም ሸባብ እግል ወቀሎት አውለውያት እንዴ ሀበዩ ምን ለከድም ዲብ ለሀላ በራምጅ ክምሰልቱ እንዴ ሐበረ፣ ሸባብ ደረሳ መሰል ሰኔት እግል ብዕዳም እግል ልግብኦ ማክራ። ደረሰት ተህበው ረአይ ለልትሀየብ መሓደራት ፈዛዐቶም ዲብ ወቀሎት ሴድያይ ክምሰልቱ ዲብ ወድሖ፣ እብ ርሒቡ እግል ለአተላሌ ዲብ ጠልቦ፣ ለረክበው መሓደራት ዲብ ብዕዳም እንዴ እግል ለሓሉፉ ዱልያም ክምሰል ህለው አከደው። ዲብ መዲነት ከረን ደረሳ መጥመጦርለ ክስአም ዲበ ለሐለው ፊራሮ ገማል፣ አምሮም እግል ልትወቀል ወደማነት ነፍስ እግል ልጠውሮ ጅግራ ዲብ አምር አካዳሚ ገብአ እግሎም። እግደ ህደፍ ናይለ በርናምጅ መቅደረት ደረሰ ዲብ ሕሳብ ወእንግሊዝ እግል ወቀሎት ክምሰልቱ፣ ዲብ ዮም 4 ኦጎስት እተ ገብአት ካቲመት ተሐበረ። ለዲብ 10 ንቅጠት ፍሩራም ለህለው ናይ ካልአይት ደረጀት ደረሰ ለአሻረከው ዲብ ጅግረ ደረሰ፣ አምሮም እንዴ ገይመመው በቃዐቶም እግል ለአተርዶ ክምሰልቱ ተሐበረ። ዲብለ መጃገረት ውቅል ለአትርኤት ዲቡ በራምጅ ምን ስነኖም እግል ለፈደበው ደረሰ፣ እብ ደረጃቶም እተ መጽእ ሰኖታት ተዕሊሞም ለአሰድዮም አክትበት ጀዋይዝ ተህየበው። መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ዐንሰበ መምህር ክፍላይ ዐንደ ምክኤል እተ ለአስመዐ ከሊመት፣ ደረሰ ዲብ በራምጅ ገማል ለርእው ለህለው መትሰባል ዲብ ለሐምድ፣ ለጅግረ መጥመጦር ለወድው ለህለው ወራታት ገማል ሴድያይ ሰበቱ፣ ዲብ ክለን ምዴርያት እግል ልተላሌ ትወሰ። ሓይሳም ወሓይሳት ሐቆለ መዐደይት ህዬ፣ እብ አኽባር ካርጅ እግል አቅብለኩም ቱ። ሩስያ፣ ኢኮዋስ። መነዘመት ተዓውን እቅትሳድ መውዳቅ ጸሓይ አፍሪቅያ በህለት ኢኮዋስ ዲብ ኒጀር ዱቅሪ ለአዋሽ እደይ ዐስከርየት እግል ኢቲዴ ሕኩመት ሩስያ ማለ 11 ኦጎስት ሐዘረት። ውዛረት ካርጀት ሩስያ ዲበ ሸርሐ፣ ኢኮዋስ አመተ ለህሌት ምስዳር ዐስከርየት ዲብ መንጠቀት መውዳቅ ጸሓይ አፍሪቅያ እብ ቀላል ለኢበጥር ሐርብ እግል ትሰብብ ክምሰል ቀድር እንደ ሸርሐ፣ ዲብ ሰላም ወመስኩበት ለመንጠቀት ሳሕል ክቡድ መሻክል እግል ተምጽእ ክምሰል ቀድር ሐበረ። ሩስያ እሊ ሐዝር እሊ ለሐበት መነዘመት ኢኮዋስ ዲብ አቡጀ ናይጄርያ እተ ወዴቱ እጅትማዕ ሻፍግ እብ ድቅሪ ቅወት ዐስከርየት ቃኑንየይት ሕኩመት ኒጀር እግል ብልሰት ምስዳር እግል ትንሳ ክምሰልቱ ቀራር ሐቆ ለሓለፈቱ። ቅያደት ዴሽ ድወል ኢኮዋስ ዮም 12 ኦጎስት ዲብ መዲነት አቡጃ እንዴ አጅተምዐው፣ ዲበ እግል ትትነሳእ ሕስብት ለህሌት ምስዳር ዐስከርየት እግል ልህደጎ ክምሰልቱ መእሙር ህለ። ለእብ እንግላብ ሰልጠት ጻብጥ ለሀለ ሐሽም ዐስከሪ ለለአይዶ መሴረት፣ ዲብ እፌት ናይለ ዲብ መዲነት ሚያሚ ለሀለ መዐስከር ፈረንሳ እንዴ ትጀምዐው፣ ዲብ ስታት ኢኮዋስ ለቦም ቱ መቃወማት ክምሰል ሸርሐው ወሳይል እዕላም ሐበረያ። እርሃብ እግል ሓረቦት እበ ትብል ምስምሰ ዲብ ኒጀር መዕሳክረን ውትዳት ለአጸንሐያ ፈረንሳ ወአሜሪካ፣ ቀራር ኢኮዋስ ክምሰል ለአይዳ ለአወድሕ ሸሬሕ ለአፈግረ እትለያ፣ ዲብ ኒጀር ሰልጠት ጻብጥ ለሀለ ሐሽም ዐስከሪ ላኪን ለገብአ ለገብአ አባይ ቅወት ካርጅ እግል ልጋብህ ዱሉይ ክምሰልቱ ወድሐ። ዲብ ኒጀር እንግላብ ለወደ ሐሽም ዐስከርየት እብ ወዚር ካርጀት ዐሊ መሃማን ለመርሐ 20 ነፈር ምን ውዘራእ ለሐቅፈተ ሕኩመት ሐዳስ እንደ አቄመ ዲብ ዮም 10 ኦጎስት ሕቡር ክምሰል ዐለ ልትአመር። አሜሪካ ዲብ ብኑክ ግብለት ኮርያ ለአትከረዐት ቢልዮናት ሰላዲ ኢራን እግል ትጠልቀ፣ እብ ጀሀት ኢራን ህዬ አሲሪን ውላድ አሜሪካ እግል ልትፈትሖ ዲብ እትፋቅ ክምሰል ትበጽሐ ወሳይል እዕላም ለሐብረ ህለያ። እብ አሳስ እሊ፣ ለናይ ኢራን ማል ለልትሰማሕ እላ፣ ኢራን እብ ወራታት ስለላ ወመትአታይ ዲብ ቅደይ ዐዳ ሸካዊ ለቀደመት ዲቦም፣ ዲብ ሐን መራቀበታ ለጸንሐው ሐምስ ውላድ አሜሪካ፣ እብ እስባት መሕከመት ዐድል ኢራን ዲብ ሐብስ ቤት ክምሰል ተዐደው ልትሐበር ህላ። ለእትፋቅ እስክ ለመጽእ ወሬሕ ሰብተምበር ዲብ መዓሉ እግል ልውዐል ልትሰእ ምኑ። ክልኢተን ድወል እትሊ እትፋቅ ለበጽሐያ እብ ዜረኖት ሳልሰይት ጀሀት ወድወል ክምሰልቱ፣ ማ ለከበር እብ ተውሳክ ለአፍህም። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ አሜሪካ እብ ተውሳክ ዲበ ሐን መራቀበት እዩቲቶም ለህሌት ውላድ ኢራን ናይ ጠለቆት ምስዳር ክምሰል ትነሲ መሐልሊን ሐብሮ ህለው። ናይ ደንጎበ ከበር ግብለት ኮርያ። ማለ 11 ኦጎስት ዲብ ለዋው በሐር ግብለት ኮርያ ለበጽሐ ሰረፋሪፍ ለትሓበረ ዲበ አምዋጅ ኻኑን ከሳር ዲብ መምተለካት ብንየት ተሕትየት ድዋር ወአዳም አጅራ። ለአምዋጅ እበ ሰበበዩ ተርቅ ዎሮት ነፈር መይት ዲብ ሀላ፣ ዝያድ 10,000 ስካን ዲብ ደማነት ለልሀይቦም አማክን እግል ልግዐዞ ክምሰል ቀሰበው፣ ዐስሮታት ህዬ ከበሮም ድሉይ ክምሰል ኢሀለ ተሐበረ። እምበል እሊመ፣ ዝያድ 350 ሰፈርያት ጀው ወዝያድ 410 ስከክ ባቡር ምድር ክምሰል ተዐጠለ፣ ውዛረት ሕሰር ቀበት ዐድ ናይለ ደውለት ሕብርት ህሌት። ለሰረፋሪፍ ለትሓበረዮ አምዋጅ፣ እስክ መዲነት ሲኦል ለአላይም ሰበት ሀላ፣ ቅያስላ ትሳድፍ ደማር እግል ልወስክ ክምሰል ቀድር ልትፈራህ። ዲብ ሳዐት ዝያድ 125 ኪሎ ሜትር ልትፌተት ለሀለ ወላዊል፣ እቡ ለቃንጻ አምዋጅ ኻኑን፣ እታ ሐልፈት ሳምን ዲብ ጃፓን እለ ለትመስል ደማር እጅሩይ ክምሰል ዐለ ለልትዘከር ቱ። እብ ጀህት ብዕደት ዲብ ጀዚረት ሀዋይ አሜሪካ ለጀረ ነድባዕ እቡ ለሞተው ዐደድ አዳም 67 ክምሰል በጽሐ ተአመረ። እብሊ ህዬ፣ ለነደ ዲብ ታሪክ ናይለ ደውለት ለአኬት ከሳር ለአጅሬት ጠቢዐተይት ብቆት ጋብ ክምሰል ሀለ ልትሸራሕ። እምበል እሊመ፣ ዝያድ 1000 ቤት ምስል ዐፍሸተን ጨበል ርምቦ ክምሰል ገብአያ፣ ለአከደ ተቃሪር ውሕዳት አቅሰኖት እሳት ጀዚረት ሀዋይ፣ እብ ሰበብ እሊ ህዬ፣ ዐስሮታት አላፍ እምበል መስከብ ክምሰል ተርፈው ሐበረ። ለነደ ለሰበበየ ደማር፣ ክምሰል በዲረ እግል ተአቅብል ናይ ቢልዮናት ዶላራት ማል ወሰኖታት ብዞሕ ክምሰል ለአትሐዜመ ተቅይም ህዩብ ሀለ። ሓይሳም ወሓይሳት አኽባር እግል አትምም፣ ርእስ አኽባር እብ ድግማን። ምዴርየት ስነይ ከራብዕ ጨይ እግል ትትከራዕ ሊከት ቀደመት። አፍዐበት ዲብ ሕሽሞታት ውጁህ ለአተንከበት ህድግ ገብአት። ስካን ምዴርየት ፈሮ ዲብ ወራታት ኬወ ብዞሕ ክስአም ህለው። ኢኮዋስ ለአዋሽ እደይ ዲብ ኒጀር እግል ታብጥር ሩስየ አትላኬት። አሜሪካ ወኢራን ዲብ ቅደይ ማል ወአሲሪን ልትፋሀማ። ግብለት ኮርያ ሰረፋሪፍ ወአምዋጅ ደማር ሰበባ። ሓይሳም ወሓይሳት አኽባር እትላ ተምም፣ ምሴት ኬሮ በርከት ምስለ ተሌ በራምጃትና።